آ میرے اللہ، ساڈے پتہ نئیں دیہاڑے توں کدوں کھولنے نا۔ نادیا دھی۔ جی ابو۔ اورے آویں نا۔ ہاں جی، کی ہویا؟ کوئی کپڑے شپڑے ویکھیا، پرانے شرانے کوئی پاویا؟ آ کپڑا دے تے حالات ابو، میں تہانوں کل وی آکھیا، کپڑے چینج کر لو، مڑ تسی اپنی مناندے ہو۔ تے دوسرا، دھمی 8 وجے دی لائٹ گئی ہوئی ہے، میرے تاں بھانڈے شانڈے ہی ایویں پئے ہن دھوون آلے۔ کی کریے، اک بجلی ناک کیتی کھلی ہے تے اک حالات ناک کیتی کھلی۔ تہانوں آکھیا بھئی نلکا خراب ہے، او بنوا کے دیو چا، تساں وی کوئی نہیں بنوا کے دیو۔ اللہ دے بندے کا شکول وی ہووے تے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بندے۔ ہاں، کی بنیا؟ بھائی کدھے گئے ہوئے؟ کوئی نہیں، حالات نوں پئے ویدھے آں، اللہ دے بندے پتہ نہیں کی حالات سدھے ہو جاسن نا۔ اللہ کردا پیا ہے تے کم سارا سدھا ہوندا جاندا ہے۔ حالات وی سدھے ہو جاونے، صرف میرے باہر جاون دی دیر ہے۔ اللہ کرے تے اللہ دا حبیب، تینوں مالک لے جائے۔ پاسپورٹ جیہڑا ہے میرا بن گیا، ڈھی گیا مینوں۔ اچھا۔ ہاں۔ ایہہ کم آ شے کھلو، کی طبیعت جہی خراب ہے، گلے توں بہوں پیڑ ہے۔ ابا، موسم دی وجہ توں۔ بڈھیا، تینوں میں دسیا بھئی پاسپورٹ میرا بن گیا ای تے تینوں خوشی کوئی نہیں ہوئی۔ شکر الحمدللہ۔ نہیں، نہیں، میں تے گویڑ سا گالا۔ تے شکر الحمدللہ جے بن گیا تے اللہ پاک بس ہن لے جاوے۔ ہن جیہڑا نا ویزے دی دیر ہے بس۔ اوہدے پیسے جیہڑے نا او کر کے تے ویزا لواؤ۔ اے ساریاں پریشانیاں جیہڑیاں نا انج ختم کریسی تیرا بھرا۔ ایویں 2 مہینیاں دے وچ میری بہن سوہنے سوٹ بوٹ تے لش پش ہوسی، میرے باہر جاون دی دیر ہے۔ اچھا بھلا، تے اے دسو، اے ویزے دے پیسے کدھوں آونے ہن؟ ساڈے کول تاں ترکہ ہی او گھر ہے یا او جیہڑا ادھواڑا بھوئیں دا پیا ہے۔ میں تینوں دساں نا، او انور دا چھور جیہڑا گیا ہا سعودی عرب۔ ہاں۔ او پتہ ای کیویں گیا؟ کوئی جو اس چاچے کول لے لے، کوئی مامے کول لے لے، کوئی نانکیاں کول، دادکیاں کول، اور اپروں نپ نپ کے نا، اس کر کے دے چھڈے۔ توں مینوں اے دس، ہن او اتھے ٹکیا پیا، 4-5 لکھ روپیہ اوہدی تنخواہ ہے، اس او سارے قرضے لاہ لئے ہن۔ میرا پت، حالات دے نال نال گل بندی اے، جے حالات ٹھیک ہوون نا، تے بلادری وی ٹھیک ہوندی ہے، تے جدوں حالات ماڑے ہوون، اودوں بلادری چھڈ جاندی ہے۔ جدوں کسے نوں دسیا نا بھئی اسی باہر گھلنے آں، میرا ناں لیو اے، اودوں انہاں جی ہوندیاں کر کے دین، انہاں آکھنا باہر وگ گیا تے کل نوں سانوں وی لوڑ پے سکدی ہے، سانوں وی ضرورت پے سکدی ہے۔ اے سانوں وی لساں ہے کہ اسی وی لیساں گے انہاں توں۔ میرا بچہ۔ بھلا توں مینوں اے دس، اس تاں چلو مامیاں چاچیاں کولوں لے لئے ہن یا ماسیاں کولوں لے لئے ہن۔ ہاں۔ تے اساں کیہڑے رشتے دار؟ اے ساڈی جیہڑی ماسی ہے۔ ہاں، ساڈی ماسی۔ ساڈی ماسی انج ہے میرا پترو، جے ساڈے گھر چلھے چ اگ نہ بلدی پئی تے دوروں ہو کے لنگھدی تیری ماسی صاحب۔ کجھ وی نہیں ہوندا، او دیسی گئی، تسی ہن نا۔ بھلا، تیرا کی مطلب ہے بھئی جا کے ماسی دی منت کرنی اے؟ آ، بسم اللہ کریے اوہدے کولوں، امید ہے ساڈا اتھوں ہی سر جاونا۔ او نادیا دھی، میری گل سن، احمد شیر کیڈا کملا، مینوں اوہدا پتا ہے، میں اسے گھر، او میری سوانی اوہدی بہن ہے، مینوں سارا پتا ہے، حالات دے نال نال گلاں بننی تے دیونے اس کوئی نہیں، ایویں اپنا بھرم نہ کھڑاویے۔ دیسی گئی ہن، تسی اتھوں لا شروع۔ بھلا تینوں ایڈا کیوں اوہدے تے یقین ہے؟ ماسی ساڈی ہے، سانوں پتہ ہے بھئی او بڑی آکڑ آلی ہے تے بڑی ایٹیٹیوڈ آلی ہے، تے نالے اس چار سناونیاں ہی ہن تینوں۔ کوئی نہیں سنیندی مینوں۔ تے نالے نادیا دھی، شالا بھکھا بندہ رجے ہی کوئی نہ۔ اس دے اج حالات بڑے اچھے نو، او بندے نوں بندہ نہیں سمجھیندے۔ اے کملا ہویا ہن اتھے۔ ہن تساں آونا ہے یا اتھوں لا نا میں فلاں شروع کر دینی۔ میرا پت، تیرے نال آں، پر دل میرا مطمئن کوئی نہیں۔ ہلا دل نوں مطمئن کر کے تسی نیک نیت نال ٹرو، اللہ پاک کامیابی وی دیسی۔ ابا، میری گل سن، اگر بھائی احمد شیر آندے پئے ہن نا، تے اسی انہاں دے نال جاندے آں، ساڈے جاون نال اگر جے انہاں سدھا ہو جاوے کم۔ ہاں۔ ہن اللہ پاک توں اسی باندھے وی نہ ہووے۔ ہاں، تے مڑ چلو۔ تے نادیا دھی، اٹھی رل کے جانے آں۔ تے اس دی کوئی منت تھاڑا کرنے آں، کیہڑا لے لیسی پچھے اے تے نا، میری گل سنو۔ ہن اک واری سانوں تکلیف اس ٹائم ہوندی پئی ہے، منہ کیویں آہندے نے، کھاوے تے اکھ شرماوے۔ شرماوے۔ اے انج ہے بھئی، جس ویلے تیرے پتر وگ جاونا ہے نا، تے اودوں جس ویلے ڈالر شروع ہونے نا۔ ہاں۔ اس ویلے انہاں بندیاں تینوں جی جی تے بچھ بچھ کرنی ہے۔ اللہ کرے تے شالا میرا بچہ ہتھ جھلی ہو جاوے۔ اللہ دے حکم نال پیسے تاں اس کول ہے نا۔ انج کراڑی بنی رہے تاں وکھری گل اے، ہور پیسے نوں گھٹ کوئی۔ بس۔ دیون تے آوے تاں دے ہی سکدی اے۔ چل، باقی چلو، چلو۔ اللہ خیر کرسی۔ ہاں جی امی۔ باہر وی نکل۔ دسو امی، کھپن لگ پیندے ہو۔ السلام علیکم۔ ہاں بھین کریے۔ وعلیکم السلام۔ کی حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ماسی، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے؟ ہاں، ٹھیک۔ ہور سنا، ٹھیک ہے؟ میں تاں ہن ماسی ماسی والی اے، فرزانہ، بڑی بے تکی گل کر لئی۔ اتھوں اتھوں سن تاں میں لیا، پر بھلا ہووے تیرا۔ ابا، کی ہو گیا؟ چھڈیا کرو۔ نہیں، نہیں، اوہ بولی ہے کہ آ گل غریب لوگ ہی۔ مذاق کردی ہے ماسی۔ ابا، کی ہو گیا؟ میرا پتر۔ ابا۔ بناواں کوئی چاہ پانی؟ نہیں، نہیں، چاہ پانی اسی پی کھا کے آئے آں، اللہ تہانوں سکھ دیوے۔ تے ساڈا چاہ پانی تے فرزانہ تاں جڑدا جے ساڈے نال چاہ پانی والی گل کرو تے۔ کی گل؟ کیویں چاہ پانی جڑدا؟ دسو تے سہی۔ ماسی، حکم کرو۔ تیرے بھنیے دا نا ویزا لگدا ودا اے، پاسپورٹ میں بنوا لیا۔ اچھا۔ تے بس ویزے دے پیسے جیہڑے نا، اوہ ہے نا بناونے، تے میں انہاں نوں وی نال لے کے آندا اے۔ میں آکھیا جیہڑا اے نا، ادھار دی کیہڑا ماں مر گئی اے۔ اچھا، اچھا۔ نالے پتہ کی گل اے؟ وڈیرے بندے آہندے ہن، کال وگ جاندا اے تے کالکاں کھلیاں رہندیاں نیں۔ صحیح ہے۔ سندا پیا ایں؟ جیہڑا انسان تے کوئی زوال دا ڈنگ ہووے نا، اوہ وگ جاندا اے تے جیہڑا لگدا کوئی چنگا کرے، اوہ گل کھلوتی رہندی اے۔ ابا، صحیح ہے۔ آمن شیر نوں۔ کرو، کرو، کرو گل، میرے دین وچ۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ میں جس لے جاونا ہے نا جی باہرلے ملک، میں جاندے ہو تہاڈے آل پیسے جیہڑے نا، پہلی تنخواہ چوں ہی تہاڈے گھلا دیساں چا۔ تے اللہ پاک تہانوں بہت ماسی دتا ہویا وی ہے، سارا کچھ ہے، اینے مال زر سب کچھ ہے۔ تے ایہ میری سپورٹ کرو چا، ساڈے حالات وی سدھے ہو جاندے۔ ہاں۔ مہربانی کرو، اللہ پاک دیندیاں نوں دیندا۔ صحیح۔ کیونکہ اج انج ہے بھئی چھوٹا جیہا حالات ڈاؤن نیں، چھوہر جانا باہر، اللہ دے حکم نوں رنگ لگ جانے تے مڑ پیسے ہی پیسے ہونے، تے مڑ انج ہے بھئی دوڑے ساتھوں لے لے۔ تسی اوہ ویکھ لو، انور دا چھوہر گیا نا، چھلوڑ چھلوڑ کر کے تے اوہ لے کے تے گیا۔ اچھا۔ اس دو تنخواہاں تے ہی پیسے دے چھڈے ہن پچھاں ساریاں نوں۔ گل سن نا میری، میرے کول تاں اتنے پیسے ہے نہیں بھئی تہانوں میں دیواں، ٹھیک ہے؟ تے نالے تیری اوقات نہیں توں باہر جاویں۔ اس نوں کوئی آ دیہاڑی دپے تے لا مستریاں نال، ایہدی صرف اوقات اوہو اے۔ کیوں؟ ایہدا نک پیا وہندا؟ اللہ دے بندے، نہ طعنے ماریا کر فرزانہ۔ تیری ٹھڈوں دی عادت ہے طعنے مارن دی۔ تے صحیح ہے، میں کدوں تہانوں پیسے دیواں؟ اتنی اوقات رکھو پیسے لاون والی تے دیواں نا۔ ماسی۔ ماسی، تہاڈے پتر کوئی نہیں، تے مینوں اگر سمجھو آ تے میں تہاڈا پتر ہی آں۔ اج اوقات تسی مینوں دسدے پئے ہو، ٹھیک اے، ایہ دین ہوندی اے، اللہ پاک تہانوں اج دے چھڈیا، کل نوں مینوں وی دے چھڈسی گا۔ اوندے خزانے چ کمی کوئی نہیں اے۔ کوئی نہ۔ اوہ تاں دے کے وی ازمیندا ہے تے لے کے وی ازمیندا ہے۔ تہانوں اس دتے نیں تے ہی تسی نالے پتہ ای پھیر کی گل اے؟ ہاں۔ ایہ تیرا بھنیا، باقی فلانا ماں نہ سہی تاں ماسی سہی۔ ہیں؟ ایہ تیرا بھنیا، کیڈی لج دی اس گل کیتی اے۔ تے تینوں میں بھیناں پیا اپنے ماں کی، میں اپنا کوٹھا چا کے سارا دے چھڈاں بھئی لے جا۔ امی، گل سنو۔ او میں اینوں آکھیا ویزا لوا۔ امی، میری تاں گل سنو۔ دس نا، ایہدی اوقات اے؟ اتھے میرا پتر، تینوں آکھیا نا۔ باہر جان دی اوقات ہووے۔ لجاں والیاں نوں لج ہوندی اے، لجاں والیاں نوں لج ہوندی اے۔ کیہڑی لج ہوندی اے اس نوں؟ لج ذری کائی نہیں، ایہ ٹھڈوں دی وی انج اے۔ امی، میری گل سنو۔ میں ہن تہانوں پیسے چا دیواں تے مڑ میں لج والی آں، ہیں؟ ماسی۔ ہن تہانوں میں کوئی نہیں دیندی پئی تے میں ہن لج والی وی کوئی نہیں۔ ماسی، میری گل سنو، پیسے تساں نہیں دینے، نہ دیو۔ باقی اسی تہاڈے کولوں ادھارے منگدے پئے ہاسے، اسی کوئی اللہ واسطے کوئی ناہسے منگدے پئے۔ پچھے میں گھروں نکلن لگیاں ہی آکھیا اے بھرا نوں کہ اس بوہے تے سانوں جاون دی کوئی لوڑ نہیں، لیکن میرا بھرا ایڈا پاگل اے، بہت ساریاں امیداں لا کے آیا۔ ایہ تے چھوہر۔ نالے اپنے ہی اپنیاں دے کم آوندے ہن۔ کوئی گل نہیں، تسی پیسے نہیں دینے، نہ دیو۔ سانوں کوئی نہیں لوڑ تہاڈے پیسیاں دی۔ اللہ پاک ایندا اچھا وسیلہ بنائیسی تے وگ وی جاسی باہر، جے اگر باہر جانا ایندی قسمت وچ ہویا۔ لیکن میرے بھرا دی اوقات نہ بار بار دسو بھئی اس دی اوقات نہیں۔ اچھا، توں میرے نال گل کر۔ کیونکہ اج تہاڈے تے ٹائم اے، ساڈے تے نہیں، تہاڈے تے ٹائم اے۔ کل نوں ایہ ٹائم ساڈے تے آ سکدا اے تے ساڈے والا ٹائم تہاڈے تے وی آ سکدا اے۔ نادیہ، میں تینوں اک گل دساں، جیہڑی اوقات ہے نا تیرے بھرا دی یا تہاڈی، اوہ تسی اپنے گھر ہی رہو آ۔ ٹھیک ہے نا؟ باقی نا ماں میری، ایہ اچے بول جیہڑے نیں نا، اوہ نہیں بولیندے۔ اللہ پاک کدیوں نہ کدیوں پکڑ وچ لے لیندا ہے۔ اللہ پاک دے سکدا ہے نا، تے اللہ پاک لے وی سکدا ہے۔ اٹھیو تاں۔ بوٹیاں نال تاں کوئی نہیں کھلوتا جیہڑا پٹ پٹ کے تہاڈے منہ وچ تنی اوہ رکھے۔ نالے پتر نوں میں آکھیا ہے، میرا پتر او، زر وگ جاوے، ضمیر نہ جاوے۔ توں نہ مینوں اس بوہے تے لے جا، میری وی اج بگی اس پٹا چھڈی نہیں تے لیا۔ نادیہ، اک منٹ میری گل سن، میری تے گل سن لے، کس ٹائم دی کھپدی پئی آں۔ نہ۔ انہاں نوں دے چا پیسے، اوہ کوئی اللہ واسطے تھوڑی لینا اے، اوہ واپس کر چھڈسن گے۔ بکواس بند کر۔ کوئی بوٹیاں نال نہیں میں کھوہ کے دے چھڈاں۔ نالے وڈیاں دی گل چ تیرا کم نہیں بولنا۔ اوئے اگے لگ چھور، اگے لگ، اگے لگیں نا، چل گھر چل۔ گھر چل، توں کئی بلا بن سکے، لے چھڈے نیں۔ چل اگے لگ۔ بس کر۔ بھلا ہووے تیرا۔ ساری زندگی بس او کراڑی والے ای کم کیتے، تے اج توڑی او بس سپ بن کے بیٹھی نیں روپیاں تے۔ او تیری قبر دے اُتے اگلا کوئی نہیں جا لاونا۔ تہاڈے کان نہیں اکٹھے کر کے رکھے بھئی میں تہانوں دتی رکھاں۔ غریب بندے آ وڑن پیسے لون کان۔ اپنی ایہدی اوقات ہے بھلا باہر جانے والی؟ امی۔ منہ چک کیوں رکھیا؟ اتھائیں رہ نا، دیہاڑیاں کرنیاں سو تے اتھائیں مرنا نہیں نا۔ امی، توں مینوں ہک گل دا تے جواب دے۔ پہلے ساڈے وی تے انجے ای حالات آہن نا، ہن پیسے ویکھ لئے تے کی اپنی اوقات بندہ بھل جاندا اے؟ میں تے کوئی نہیں دینا روپیہ وی۔ امی، میری گل سن۔ تیرا من نہ، میں سام کے رکھے ہوئے نیں۔ او باہر وگ جاسی تے جدوں اوہدے پیسے آئے تے سانوں واپس کر چھڈیسی نا۔ دے چا، اگر اوہناں دا پیسے تیرے دیون نال بھلا ہوندا اے تے کجھ وی نہیں ہوندا۔ گھر پئے ددھ دیندے پئے نیں؟ ہاں، مینوں ددھ دیندے پئے نیں۔ میں نہیں کسے دا بھلا کر سکدی۔ ہن ہر غریب میرے بوہے تے آوے، میں اس نوں پیسے دتی رکھساں؟ امی، لیکن او پرائے تے کوئی نہیں، او ساڈے اپنے نیں۔ میرے کجھ نہیں لگدے۔ مر گئی اے بھین جیہڑی میرے نال دی جمی ہوئی آہی۔ ایہہ میرے کجھ نہیں لگدے، مر جاون ایہہ وی میرے ولوں۔ ہاں۔ تیرے نال تے کھپنا ای فضول اے۔ تاں توں نہ کھپ، توں بڑی وچ بولدی ایں، وڈی بن گئی ایں میرے توں وی۔ پیسے لون آئے غریب بندے۔ او اس نکھاندے نوں آکھیا، میں بار بار رکیندا رہیا، او چھورا میری پگی نہ پڑائیں، او میری پگی نہ پڑائیں۔ ایڈا ضدول اے، ایڈا بے سنتا تے بدتمیز تے میں ویکھنا ای کوئی نہیں۔ ایڈی نکھاندی آہی، شرم کوئی آیا، بے دید آندی اے سبھو تے۔ میری بنائی اے۔ ابا، توں مینوں ایہہ دسو، اگے اس تھوڑی کر لئی اے، پچھوں ہن توں وی اوہدے نال شروع ہویا کھلوتا ایں۔ مینوں اس۔ تینوں میں بار بار آکھیا، او ککھ رہ جاون شریکاں وچ، بھاویں رہ کلی دا ککھ دی۔ گھر وک جاوے تے عزت بچ جائے۔ میں نا، ہن گل سنو میری۔ میں ہن اونج ای بس کیتی اے۔ میرا ذہن ای بالکل، دماغ کم کرنا ای چھڈ گیا۔ میں ہن جانا ای کوئی نہیں۔ کیوں نہیں توں جاونا؟ بس گل ختم ہو گئی۔ بھائی، اللہ نہ کرے، ایہو جیہی گل نہ کرو، تہاڈی بہوں وڈی خواہش اے۔ میری گل، ہن میری ضد اے، میں تینوں ہن گھل کے کھلونا۔ کجھ نہیں، اللہ مالک بنا دیسی، آ گھر وی اے، او دواڑا بھوئیں دا نوں میں اگ لا کے ویچ چھڈنا، میں تینوں گھلنا۔ میں انہاں دا جیہڑا ایہہ اچیاں بول بولیندی اے نا، ایہہ میں نیویں آ کرساں، ہن گل کر۔ سکی ماسی ہو کے تے آکھے تینوں تاں دیہاڑیاں کرنیاں چاہیدیاں تے روک رلنا چاہیدا۔ تیرا منہ اے باہر جاون والا؟ پر او بھکھی رجی نا، اگے او منگیندی آہی بھیکھ، ہن او گئی اے رج، او بندے نوں بندہ نہیں پئی سمجھیندی اے۔ اللہ میری توبہ، تسی مینوں ایہہ دسو، اسی کون ہوندے آں کسے نوں گراون والے؟ اسی اوہنوں کیوں نیویاں کرنا اے؟ اگر اوہنوں کیتا نا تے رب سوہنا نیویاں کرسی، اسی کوئی نہیں کر سکدے نیویاں کسے نوں۔ میرا پترو، تیری ماں موئی پئی آہی تے ایہہ تیری ماسی، اس دا میں 500 روپیہ دیونا آہی تے موئی پئی دے کول آ کے مینوں پیالی 500 روپیہ مینوں دے۔ اوئے اوئے، ماں تیری پئی آہی تے اس مینوں آکھیا 500 تے مینوں کڈھ کے دے، تے مینوں ایڈی چوں شریکاں شرم آئی اے، بھئی ایس سوانی میں نال کیتا کی اے۔ اچھا، خیر اے، اللہ وارث اے۔ تے توں انج کر میرا پتر، پریشان نہیں ہونا۔ جیہڑا پریشان ہووے، او بندہ کوئی نہیں ہوندا۔ ایہہ جیہڑا اے نا، ایہہ بھوئیں، ایہہ جیہڑی ہر شے پئی اے، ایہہ تھائیں دی تھائیں رہ جاونی۔ ایہنوں وی اگ لا کے گھر دا ویچنا اے تے او دواڑا بھوئیں دا ویچنا اے۔ توں جا، اودے وگ، اللہ مالک ساڈے دے مڑ پورے کر دے۔ کوئی نہیں، تسی پریشان نہ ہو۔ ایہہ بھوئیں، ایہہ سب کجھ، ایہہ میں سال دے وچ تہانوں ڈبل کر کے دیساں گا۔ بندے آکھسن بھئی کاشا ہن بنیندا اے۔ مینوں تاں اپنے بھرا تے ڈھیر ساریاں امیداں نیں تے نالے میرے بھرا دی وہ اک واری توں پیسے لیا تے اس ماسی دا نک کتھوں کر کے کپ۔ ایہہ نہ کون مایا ویکھ آیا کرو۔ ابا، جس ٹائم بعد اک ٹی سی پہلے تو میرا نا ہن لا لا چھک کے۔ نکھاندی، نکھاندی، نی شرم ای نہیں آیا بے دید، بوہے تے لے کے گیا۔ نکھاندی، اتوں پیسیاں والی۔ اچھا۔ اچھا، بس کر، ہن نہ کھپ۔ مینوں احمد شیر، میرا بچہ، دل پتہ نہیں ہن کی پیا آہندا۔ میرا ایہہ کھپدیاں کھپدیاں میرے دل دا اٹیک ای ہو جاوے۔ تسی، او نا جعفر دے نال اے ساڈا دواڑا، اس توں پچھو، آہندا دینا انہیں تے میں دے چھڈیا۔ تسی وہ بھوئیں دی گل کرو، باقی تسی وہ بھین ویرا۔ میں جاندا پیا، میں اس جعفر نال گل کرنا، اجو ای او دھڑکنے آ۔ ٹھیک اے۔ ٹھیک اے ابا۔ ہاں، اجو ای دھڑکنے آ۔ اس توں لینا، چلو، چار پیسے گھٹ چا دیسی، اجو ای تینوں میں گھلنا، تینوں میں ہن چھڈنا کوئی، مینوں ایہہ آئی بہوں۔ ابا، ایڈی جلدی نہیں جویندا، پہلے پیسے پورے ہونے۔ اچھا، جا ابا، جا۔ نا، او سادہ نہ رہیا کر۔ اچھا۔ میں، میری دھی، انہاں کھاتیاں چ کدوں اگے وڑیا؟ ادھے گھنٹے تائیں چڑھ جاونا میں ایدوں۔ دینے والے دی میں سارا بندوبست اج کر۔ ہاں، ایہہ توں پینسرے والی بات سمجھی پئی اے، جیہڑا میں ہتھ دے کے تے چڑھ جاونا۔ اللہ میری توبہ، اجو ای اکھے گھلنا میں تینوں، ضد دے چ آ گیا تے اوہنوں نہیں نا پتہ اس گل دا۔ باقی شروع توں ساڈا پیو تاں سادہ، اللہ پاک اس دی زندگی کرے۔ تے ماسیاں ویسے اونجے ای نہیں ہوندیاں، جیویں ساڈی ماسی ہوری کیتا اے۔ ساریاں ماسیاں وی اک جیہیاں نہیں ہوندیاں، سمجھ آئی نا؟ ماسیاں وچ وی فرق ہوندا اے۔ تے باقی ساڈی ماسی نا صرف ہنیر کریندی پئی اے، او اوہدے کولوں سنبھلیندا نہیں پیا جیہڑا اللہ پاک اوہنوں دتا اے، تے اللہ پاک، چلو، اس تے مہربان ہویا اے۔ دفع مار، اللہ ہور دینے بھائی، اس توں وی ودھ دینے، سانوں کوئی نہیں، اللہ معاف کرے۔ مینوں بڑا بھیڑا لگا جس ٹائم اس تیری بے عزتی کیتی اے، تے او اوندی جیہڑی دھی صاحبان ہے نا، جیہڑی تیرے تے بہوں مردی اے تے بہوں ڈلھدی اے، اس نال گل کریں۔ اوندا کیہڑا قصور؟ او شودی کھپدی نہ آ گتی، توں ہن اوندے نال شروع ہو جا۔ شروع ہو جا، تینوں بڑی پیڑ لگدی اے۔ نہیں، ہن او آہندی نہ آ گتی بانو۔ آہندی گتی آ تے مڑ۔ توبہ ہے، ہک منٹ دے وچ ماسی ساڈی کیہڑی ساڈی عزت بنا کے سانوں اتھوں کڈھیا اے۔ توبہ استغفار، ساڈی ماں ایڈی چنگی تے اگوں اوندی بھین، نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے۔ چل اٹھی نادیہ، بھانڈے دھو کے لے آ توں۔ اے بھائی خالقا، او میں تیرے حال بنے چھٹا ہویا، جیویں معلوم ہوندا پیا بھئی تیرے مگر کتے لگے ہوئے۔ کس واسطے توں لگو ہے مگر، ہور کہاں کتے میرے مگر کیوں لگے؟ میں آمدا تیار پیا موں، سوہنی شکلو، توں سامنے نوں ویکھ کے اے تاں اگے میں توں جٹ وی نہ وسدا تے ہن دسدا وی کوئی نہیں۔ 10 بندے نکل جانا، میں اک بندے کول پیسے لینے۔ والی واک جانا، میری گل سن۔ ہاں۔ جے اللہ ساڈے بھاگ جگا وی دتے نو، ہاں۔ تے خالق دا ہووے کرم۔ اوئے او چھوہر دا آیا ویزا سعودیے دا۔ تیرے پتر دا؟ جیا منشیر دا۔ ہاں۔ اللہ مالک دیہنہ پرتیندا پیا۔ شکر، شکر، شکر۔ او ساڈے کول پیسیاں دی کمتڑی اے۔ ہلا۔ او فرزانہ نہیں، میرے پتر دی ماسی۔ ہاں، ہاں۔ اس کول گیا تاں اونوں آکھیا مہربانی کرو، تے کوئی پیسے تھڑدے پئین تے او دے، تے چھوہر جاوے تے اودوں آ کے تینوں دوڑے دیساں۔ ہن اونہاں دی میں منت کرنی یا کی کرنا؟ اس دو موج کا جواب دتا، چھوہر تاں بڑی کھپدی رہی اس دی۔ رہندے تاں کمی کائی نہیں پیسیاں دی، ہن پیسے تاں بھائی اج ڈھور وی نہیں پئے کھاندے، پیسے اس آلے بہوں پئے نو۔ تے اگے اے سنیا نا ہویا بھئی اوترے بندے نوں اگے ہی بچی ہوندی اے۔ ہاں۔ اس دو موقع جواب دتا بھئی میں تہانوں الٹا، مینوں، میں سن لیا، میرے بالاں نہیں سنیا۔ تے پئی آہندی اے بھکھے لوک وی آ گئے نو۔ ہیں؟ ویکھ لے، کل تائیں آہی بھکھ توں لیرو کھا ویکھ لے۔ نہیں۔ او بندہ، جدوں بھکھا بندہ رجے ایویں کریندا۔ ہلا گل اے ہے۔ ہاں۔ آیا تیرے کول اس واسطے بھئی تینوں کو سمجھدا بندہ، او ادھواڑا بھوئیں دا نہیں؟ ہاں، ہاں۔ نہ کسے کول اسیں منگنے آں، نہ سانوں منگن دی لوڑ اے۔ ساڈے کول جو اپنا ترکہ پیا، او ادھواڑا بھوئیں دا وچوا دے، تے چھوہر نوں میں گھلاں۔ مینوں یاد نہیں پوندے، ہک دو بندیاں میرے کو پچھیا ہائیا، ہاں۔ تے میرے ذہن وچ نہیں پوندے، تے وچوا دینا۔ تے یار، آہ کم تاں کراویں نا تے میرا تے لوں لوں ہی راضی اے۔ تے آ پچھاں او بندے ناں موڑ کر لئیں، تے میں وی تاں خیر تہاڈا سائے کوئی دید کریندا۔ چلو یار، ٹھیک اے مڑ۔ آ، بسم اللہ کر۔ نہیں، تیرے کیہ کم میرا ہو جاندا۔ اللہ کرسی، ہو جاسی مڑ، ایویں تاں نہیں۔ تے خالی کوئی، چھوہر نوں میں گھل کے کھلونا ہے ماں۔ کی حکم آ جی میرے واسطے؟ کی حکم آ؟ تینوں کوئی نہیں پتا؟ کی پتا؟ سوری کروں آ تیرے نال، امی جیہڑی کیندے آلی سوری؟ امی واسطے۔ کیتی امی اے تے سوری توں کروں اے؟ ہاں، میں ہو گیا۔ تے مڑ ہور میں کی کر سکدی آں؟ اتنی اس تہاڈی بے عزتی کر لئی تے مینوں تے گل اچھی نہیں لگی، میں کر وی کی سکدی آں؟ کوئی نہیں، نہ ٹینشن لؤ، تیرا کیہڑا گناہ ہے وچ، اللہ معافی دیوے۔ اس دا مڑ ذہن ہی اینجا، اوندی سوچ اینجی ہے، مڑ اونوں بندہ کی آکھ سکدا ہے؟ میں اس نوں بہت سمجھائی۔ تکلیف اس گل دی اے، نہ دیندی پیسے نا، کوئی دکھ نا، آہندی میرا پتر میرے کول کوئی نہیں ہے نا۔ یا ابو نوں آہندی بھئی، ساڈے کول کوئی نہیں ہے، میرا ویرا، مہربانی کر، کوئی ہور کدوں پتہ کر لا۔ لیکن جیہڑی اس نال اوور گلاں کیتیاں نا ماسی ساڈی، اوقات نہیں ہے، تیرا کم اے، شکل ہی نہیں باہر جاون والی، توں ایتھے ڈھوراں دی کیتی کر، دیہاڑیاں کیتیاں کر۔ انہاں گلاں بہوں بہوں تکلیف دتی اے، حد توں زیادہ تکلیف۔ کاوڑ تاں ہے نا، اسے توں تاں میں سوری کرن آئی ہاں کہ توں کوئی گل دل تے تیرے نہ۔ سوری کرن نال مڑ کی ذہن وچ او گل ختم ہو جاسی؟ توں ختم کر۔ تیرے نال میری اگے ہی کوئی نہیں، اللہ معافی دیوے، کوئی میں تیرے نال کوئی ناراض ہاں؟ کملیے، تیرا کیہڑا گناہ ہے؟ میں آپ منشیر امی نوں بہوں سمجھائینی آں، لیکن پتہ نہیں اونوں کیہڑا پیسے دا ایڈا جنون چڑھ گیا بھئی اونوں کائی گل سمجھ اچ کوئی نہیں آندی۔ کوئی نہیں، اللہ پاک ہور رزق دیوس، میری تاں دعا ہے۔ ہاں، اچھا۔ لیکن پتہ کی مسئلہ ہے؟ ہن نا، اگے میرا شوق آ، ہن میرے پیو دی اے جیڑا نا ضد بن چکی ہے باہر جاونا کہ میرا پتر، تینوں ہن میں گھل کے کھلونا ہے۔ او بھوئیں ویچدا پیا ہے۔ کوئی نہیں، اللہ معافی دیوے، کوئی نہیں۔ کل نوں بھوئیں ہور بنا لئیساں، مڑ کیڑا مسئلہ؟ ہن میری تے گل سن۔ بھوئیں نہ ویچو، انج کردے آں، مڑ میرے کول اک ہور حل ہے۔ کیڑا؟ امی دی چابی میرے کول ہی ہوندی ہے نا پیسیاں دی۔ تے میں تینوں کڈھ کے دے چھڈدی آں تے مڑ جیڑے آپے ہوئے بعد وچ ڈٹھی جاندی۔ کملی کیڈی ہے؟ کیوں؟ دماغ صحیح ہے تیرا؟ کیوں؟ میری بےعزتی ہو گئی، ہن میں تینوں ہی ذلیل کراواں؟ کوئی نہیں، مار لئیسی، بےعزتی کر لئیسی۔ نہیں۔ نہیں، نہیں، ثنا، خیر ہے، میتھوں نہیں ایہہ چیز برداشت ہوندی، نہ میں ایہہ کرنا۔ تے مینوں، اللہ کرسی، وی تاں اے نہیں نا برداشت ہوندا کہ تیری بےعزتی پیسے توں مگر۔ فکر نہ کر، او پیسے بن جاسن، ابا جیڑا نا گیا ہویا ہے، بھوئیں اس منہ چوں کڈھ چھڈی ہے۔ اوندا اج کل دے وچ وی سودا وٹا ہو جاونا تے میں وگ جاونا تے ماسی نوں میں وی کہیساں بئی میں ہن کی کجھ بنیا ودا۔ ہاں، ہاں، توں چلو۔ ٹینشن نہ لو۔ اللہ پاک تینوں خیر دے نال لے جاوے۔ باقی اوہ جیہا کم نہیں کرنا، او کیڑا لگدا ہے جیڑا اگلے لگدے اپنے نوں مشکلے پاوے تے پریشانی اے پا چھڈے۔ نہیں، اے کوئی بھل والی ہے، انجے تے میں کوئی نہیں گل کیتی، میں صحیح آہندی پئی۔ تے باقی امی کیڑا 24 گھنٹے پیسے گندی رہندی، میں۔ اچھا، چھڈ، میں کوئی نہیں تیرے تے ناراض، اللہ دی قسم ہے۔ اے ایویں توں غلط سوچ رکھی ہے۔ ہلا، تے میں مڑ چلدی آں۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، مڑ میں رابطہ کر لئیساں۔ چلو ٹھیک ہے جی۔ ہاں۔ خیر۔ ماں تیری نوں میں وکھا دیساں کہ میں کیویں کامیاب ہونا۔ جدوں میں کامیاب ہو گیا نا، ایہہ تیری ماں قدم اوتھوں چا کے تے ایتھے میرے کول آمسی۔ نہیں، توں تاں میرا بنیا ہویا۔ بڑیا، تیری ماں تے میری ہکا ماں ہوئی تے ہکے ماں چوں جمی ہوئی آسے۔ مڑ توں اے احساس دلاونے تے مڑ توں رشتے جتاونے نا۔ لیکن کوئی گل نہیں، توں مینوں اوقات وکھائی ہے میری، ماسی۔ انشاءاللہ میں تینوں وکھائیساں میری اوقات کی ہے۔ اوئے، اللہ معاف کرے۔ پیڑ ہوندی پئی نا، نتھوراں پکیاں۔ کی بنیا نادیہ دھی؟ ابو، کجھ نہیں آ، نتھوراں جیہیاں پئیاں۔ اوئے آ موسم ہے نا، جیویں جیویں تبدیل ہوسی نا، ایویں ایویں۔ اچھا، میری دھی، گل اے ہے، رگڑا تاں میں گھت چھڈے بھوئیں دا۔ اچھا، وک گئی ہے؟ ہاں، پر ریٹ جیڑا ہے نا، تھوڑا لگا، پر میں آکھا چلو اک بنا مکا چھڈنا۔ پتہ نہیں ہن چھوہر تے پچھنا میں، چوکھے پیسے ہور چاہیدن۔ پتہ نہیں ابو، ہن چھوہر نوں پتہ ہویا، مینوں تاں نہیں نا پتہ انہاں چیزاں دا۔ او تاں 12.5 لکھ دا وکیا۔ 12.5 لکھ دا وکیا ہے ادھواڑا بس؟ او میری دھی، غرضاں گڑ توں مٹھیاں ہوندیاں نیں۔ غرضاں دے پچھے جدوں کا شے بندہ ویچن نا، او سستی جاندی۔ ہن تاں جگہ دا ریٹ زیادہ ہو گیا۔ زیادہ ریٹ تاں میری دھی بلا، آ جا۔ آ گیا میرا پتر۔ سناؤ۔ میرا پتر، اگے تیری بھین نال گل کریندا پیا، بھوئیں تاں میں ویچ آیا۔ تے وکی اے سستی، میرا پتر، مجبوری پچھے مڑ او تاں۔ کیویں؟ 12.5 لکھ توں ادھواڑا۔ 12.5 لکھ توں ادھواڑا کیوں؟ او میرا پتر، او مجبور 32 لکھ کلے دا چلدا پیا تے 12.5 تے 12.5، 25 لکھ او تاں بن گیا۔ جدوں مجبوری نال کا شے دیویوے، او سستی جاندی ہے۔ انہاں نوں پتہ لگ گیا بئی انہاں کو مجبوری ہے، تاں اگلے بھائیا وچیندے پن۔ 16.5 لکھ روپیہ او بندا ہے سارا، تے ٹکٹ خرچہ او علیحدہ ہے۔ تسی مینوں اے دسو بئی میں ہن اے بھوئیں ویچ کے وی نہ جویوے تے مڑ کی بنسی گا؟ ہن؟ 5، 17۔ تے ابو، اے دسو، پیسے لے آندے نیں؟ اے تاں میرے نہیں، پیسے صبح ملنے، اے تاں میرے دی بہوں تھڑدے پین پیسے۔ 12 تے 5، 17 تے 17.5، 17.5 لکھ۔ ہاں، ٹکٹ شکٹ پا کے تے او سارا اتنا بن جانا ہے ٹوٹل۔ میرا دل اے ہے، میری گل سنو آپ، او تاں چلو لگا گیا، 2 مہینے کرائے کسے کڈھ لینا کرائے آلے مکان تے، تے آئے تھاری جاندی کری۔ لیکن گل اے ہے، تینوں اگے وی دسیا ہے بھئی زر جاوے تے ضمیر نہ جاوے۔ کل نوں اے نہ آکھن بھئی میاں مڑ او فرزانہ بی بی آکھسی بلندے کول تاں پیسہ ہے ہی کوئی نہیں۔ ابو، اے دسو بھئی اے گھر وی وگ جاسی، او وی ادواڑا وگ گیا، تے اسی تاں مڑ راہ تے آ گئے۔ خالق آل دھیان کر، میرے دی خالق آل دھیان کر۔ او احمد شیر ہوسی، اللہ دے حکم اے، مینوں کل بندہ اک پیندا پیا جیہڑا سعودی گیا ہے نا، او دے پرتا کے او دو بندہ۔ چلو، اللہ پاک کرم کرسی، انشاءاللہ تعالیٰ، جیویں تہانوں بہتر لگدا ہے۔ میں تاں ایہہ آکھساں بھئی کوئی ہور بوہا ویکھیے، او ہور بوہا ہے وی کوئی نہ جیندے کول۔ کدائیں وی نہیں جاونا، سائیں مار ہو جا، گلاں ہور دیسی۔ تینوں دسیا نہیں، اے ساتھوں ہن نا نکھاندے بندے دیاں منتاں نہیں ہوندیاں۔ او اے لوگ کسے دور اچ احمد شیر وی کہسی اس اپنی ماسی نوں بھئی آ ویکھ رنگ ساڈے ہن۔ اچھا، تسی فکر نہ کرو، مڑ ایویں کرو، میں کرائے تے مکان جیہڑا نا بھوانے چ پتہ کردا، میں تہاڈا پورا سیٹ اپ کر کے نا تاں جاساں انشاءاللہ۔ جتھے تساں کرائے تے بہنا ہے نا، اتھوں اسی ہن لیساں شہر اچ جگہ۔ میرا پتر، کل جمعرات ہے، کل پیسے ہی مل جاون بھوئیں آلے وی۔ کل پرسوں جمعے تائیں اے ساڈا کم کلیئر ہو جاوے نا، تے مڑ اے ہے بھئی اگوں تھوڑے دیہاں تائیں مڑ توں وی وگ جاونا، موسم ہی ہن ٹھیک نکل گئے۔ اللہ بہتر کرسی۔ اچھا بالا، میں تیرے نال اک گل کرنی ہے۔ تسی مکان ویچن واسطے کسے نال گل کرو یا ابو تسی انہاں نوں آکھیا بھئی اسی تہاڈے کولوں واپس اے لے لینا ای نے۔ اسی اتھوں شہروں لے لیساں۔ کسے کوئی نہیں دیونا، اے گل غلط نہ کیتی کر۔ پتہ نہیں تساں بہن بیاہ دا کول سی رہ گیا؟ ابو، اتنیاں ساریاں امی دیاں یاداں جڑیاں ہوئیاں نے اس مکان نال، کی مڑ اے مکان کوئی نہیں، مڑ اگاں کوئی مکان دی تیاری کرنی، اے مکان سانوں مڑ نہیں دیندا۔ امی دیاں یاداں نا، ہاں۔ امی دی یاد کائی نہیں آمدی۔ او ساڈے چ نہیں رہی، کل نوں کون راہسی، کون نہ راہسی۔ کیہڑیاں گلاں نے؟ اچھا، ٹھیک ہے، جیویں تہانوں بہتر لگدا ہے۔ او میرے دی میرا پتر، لگدے اتاں تائیں ہوندے نیں جتاں تائیں کا شے پلے ہوسی۔ جدوں کا شے پلے نہیں ہونی، اوہدا بہن بھرا لگدے لیندے، او تاں ماسی، او تاں تریے خاندان دی آہی، اس کی ساڈیاں کرنیاں؟ اچھا نا۔ ہاں، تے او آ ماسی تیری، تینوں اگے نہیں دسیا، ایڈی کراڑی آہی، ایڈی کراڑی آہی، بھئی کدی اس جگہ ٹکر نہ پکے تاں ٹکر گراہ ناہی دیندی۔ ہاں؟ کوئی نہیں رولا، اللہ وارث ہے۔ تے اللہ وارث، میرا پت۔ میں جے جاندا پیا بھوانے۔ میں کوئی مکان چھوٹڑا جیہڑا، اس دا حساب کتاب لا کے نا، تے او میں دسنا۔ میرا پتر، ہو سکی نا تے کوئی پیسڑا ہے جیب وچ، تے جوس دا گلاس آ گاجراں آلا لئی آویں۔ لئی آویں۔ میرا ایویں بات۔ کاوڑی کے ویکھ نہ میرا پتر، جس ویلے تیرا پیو ہاسے دی گل کریندا ہے تے کاوڑی کے ویکھن لگ جاندا۔ نہیں، چھوہر چنگا ویسے، اللہ پاک زندگی کرے سو، ہر دے نال جیوے۔ ملکھاں دے وی ہن، پر میرا پتر انوکھا۔ او رب رنگ دے، ویہندی پئی آں بھئی کی ہووے گا کی نہیں۔ کی ہونا؟ کی ہویا ای؟ بڑا گیڑا کڈھ کے آئی ایں، خیر ای؟ خیر ہی ہے، تینوں خوشخبری دیون آئی ہاں۔ شاید تیرے واسطے تاں خوشخبری نہ ہی ہووے۔ کی خوشخبری دوں میں؟ امی، احمد شیر نہیں؟ ہاں۔ احمد شیر، او انہاں اپنا جیہڑا گھر ہے، او وی ویچ چھڑیا ای نے۔ تے جیہڑی بھوئیں آہی نے کوئی باہر، او وی ویچ چھڑی نے تے او ہن باہر جاؤ ہے۔ اچھا، سارا بھئی ہر شے ویچ کے جاؤ ہے؟ ہاں، توں تاں انہاں نوں مڑ دتے کوئی نہ۔ تیرے تے پیسے سوندے پین، او اندر پئے او ڈھیر ڈھیر ہوندے پین۔ تے صحیح ہے، ڈھیر ہوون جو تھوڑے ہوون، تینوں بھلا انہاں دی بڑی لگی ہوئی ہے گل نوں، بھئی او انہاں نے جاندے پین، او زمین ویچ کے، انج تے انج۔ توں بڑی انہاں دا احساس کردی پئی، خیر ہے؟ تے کیوں نہ کراں؟ میرے مسیر ہن او۔ تینوں موئی ہوئی اپنی بہن دا کوئی نہیں ملاحظہ، تے مینوں تاں ہے، میرے تے مسیر ہن او۔ میرے ولوں مر گئی ہے نا، تے قبراں چ وڑ گئی ہے، تے مینوں انہاں دی ٹینشن وی کوئی نو۔ ٹھیک ہے نا؟ تینوں اوندی ٹینشن کوئی نہیں، تے انہاں دی تینوں کیہڑی ٹینشن ہونی؟ تے نالے او تیری بہن آہی، امی کجھ ویکھیا کرو، سدا اے پیسے نہیں رہنے۔ بہن نوں میں آکھیا غریب بندے نال شادی کرو، نہ کرے ہا۔ امی، میریاں گلاں تے تینوں لگدیاں نے کوڑیاں، تیرے کول وی پہلے روپیے کوئی نہ ہوندے، اے ہن دتا ای نے تے انہاں دی کوئی قدر کرو۔ سمجھ آئی ہے نا؟ اللہ دا شکر ہے، ہاں۔ اللہ دا شکر ہے، مینوں سوہنے رب دتے نو۔ تے کمائی کر کے دتے نے، اے نہیں بھئی میں کسے دیاں چوریاں نہیں کیتیاں۔ تے بڑی تیری زبان چلدی پئی انہاں واسطے۔ تے امی کی ہو گیا؟ میں کوئی غلط گل کردی پئی ہاں؟ حق دی گل کردی پئی ہاں نا۔ مسیر ہے میرے، کردی ہاں تے مڑ کیہڑی ٹینشن والی گل ہے؟ ہاں، میں حق دی گل کردی پئی ہاں، جیویں توں اوہدے نال پرنیونا ہے، ہاں؟ تے امی اے کیہڑی طنزیہ گل کردی پئی ہیں؟ کی پتہ میں پرنی لیساں، مسیر ہے، کوئی میہنے والی گل ہے؟ میں نا بھکھیاں کنگلیاں نوں تیرا رشتہ کوئی نو دیونا، ٹھیک ہے نا؟ میں تے دیساں جیہڑے امیر ہوون، امیر گھر دے، جنہاں دیاں کوٹھیاں کاراں ہوون۔ میں تے تیرے خواب بہوں وڈے ویکھی بیٹھی ہاں، جنہاں دے سر چوں دینہہ نکلن، میں انہاں نوں رشتہ دیونا۔ امی، جیہڑا انسان سوچدا ہے نا، او ہوندا کوئی نہیں۔ تے بس کیتی کرو، ایڈے نہ اچے خواب ویکھے کرو۔ واہ، اج میری دھی، میرے ڈھڈ چ جمی ہوئی، میرے نال مقابلے پئی کردی اے انہاں واسطے۔ ہن میری برابری کروے نا، ویکھ لینی آں احمد شیر میری برابری کر کے کیویں باہر جاندا ہے۔ ایہہ ویلا ہی دسے گا ہن۔